Ah, io ancora la signora che ti scassi i coin. Gino, 'na gassosa. Grazie, gioia. Io sono un signore. Una buona giornata. Gioia, tutto a posto? Ma che si dice a Ballarò? Ma chiediamo alle signore, no a me. Io, le signore che... Chiediamo alle signore, io ti posso... Caldo, dire... Caldo, caldo, caldo. E mascherine ancora in... Le signore belle giustamente non mancano. Sono a mare, caldo, sono a mare. Si scoprono meglio. Lasciare stare le signorine ormai, come si chiama? Ah, aspetta, aspetta, aspetta. Quando? Il caldo è un'illusione. No, è una fissazione. Non puoi tanto non c'è una fotografia. Famuore, allora. Buongiorno. Vedere chi si chiama Famuore, un personaggio. Mi dici tu. Una bella via. Questo ragionante dei coin. Grazie. No, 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 no. Facciamelo, se no va violento a tua suora. Ecco, ma questo cos'è lei? Muluni, si metti a friari. Chi su muluni, turisti, chi t'hâ friari. Chi t'hâ pigghiari cassetti, frutta, chi t'hâ pigghiari i sudditi? Poi un panino schiettu lo fai. Mamma mia! Mi saziavu! Eh, è il fucile, è il culo del fucile, vero? Stai cadendo. Cammina, cammina. Come here, come here.